अरे म्हारी सुनो, रुको तो सही, कहाँ जा रहे हो तम असा? देख, मैं गांव को सरपंच है, गांव में पानी की टंकी को काम चली रह्यो, एक रोड को काम चली रह्यो, तो देखनो पड़ेगो नी। अरे तम पहला म्हारी बात सुनो, तमारे साल भर तो होयो नी सरपंच बने, अने तम गांव में कितना काम करवाओगा? तमने गांव की गली हुन में खरंजो बनवा दियो, गारो एक नी मिले, नी तो कित्तो कित्तो कीचड़ थो। पिछला सरपंच ने, वो सरपंच को पूरो टाइम होगो, पर उन्ने कीचड़ साफ नी करवायो। अने तमने गांव में सबका घरे घर नल करवा दिया। तमने एक काम हो तो बताऊं मैं, तमने सब तो काम करवा दिया, कई अपना सारू भी बचाओगा, सब उधर ही करोगा? अरे लालची औरत, गांव वाला ने म्हारे सरपंच क्यों बनायो? गांव की दशा सुधारने का लिए। और तू थारो भलो सोची रही, सब अपनो हुई रह्यो, भगवान जो दी रह्यो, राम जी की मौज है, अपने वैसे बहुत दियो है भगवान ने। हाँ। ए, तम गांव में कित्तो भी करवा दो, पर लोग तो असी कहेगा कि सरपंच ने यो नी करायो, तो वो नी करायो। तमे मालूम है ही नी, कसा लोग होने मुंडा नी पकड़या है। और अगली बार से बता दूंगा, तमे फिर सरपंच में खड़ा नी करेगा, भले तम कित्तो भी अच्छो कर दो। म्हारो कहने को मतलब तो यो है कि थोड़ो बहुत काम करवाता रहो सरकारी, और अपना घर में धरो तो आगे काम आएगो। कोई नी बनाए दूसरी बार सरपंच, भला बननो बंद कर दो, तमारे से हाथ जोड़ के निवेदन है। देख, गांव की जनता ने म्हारे पे भरोसो करीन म्हारे जितायो नी, मैं म्हारी जनता के धोखो नी दूं। ए, इतना भला मानस मत बनो, तमारा हाथ जोड़ू, म्हारी बात मानो। जित्तो हो सके नी, उत्तो हड़पो ने अपना घर को करो, घर में पैसो भेलो करो। और बता दूंगा तमारे, एक दिन नी तमारे म्हारी बात याद आए नी, तो म्हारो नाम बदल दीजो कि तूने सही की थी, बाद में कोई सरपंच नी बनाएगा। तो सुन लो म्हारी बात। अरे लालची औरत, थारा चक्कर में रह्यो नी हूँ, तो पूरा 5 साल भी नी करवा, उससे पहला ज है नी, लोग ना म्हारे लात मारी ने भगाई जाएगा। तू थारो चूल्हो चौको संभाल, गांव कैसे संभालनो है, म्हका मत सिखा, है नी? बात कर ली भाई, जा वहीं से। हे भगवान, कितना अनाड़ी मनक मिल्या है म्हारे। अरे, जित्तो सरपंच बनना में लगायो थो, उत्तो तो हेड़ लेता। अच्छा। अगर इना मनक का चक्कर में री नी, तो म्हारी जो बची खुची जमीन है नी, वा भी बिक जाएगी। वो तो म्हारे ही कई करनो पड़ेगो, नी तो ये मनक तो कई नी करेगा। सोचनो पड़ेगो म्हारे ही कई। हे भगवान, तम कई तो दिमाग लगाओ, कई करूँ इना मनक को। कदी ऐसे ही गांव वाला को काम करता रिया तो मैं तो एक दिन बर्बाद हो जाऊंगा। राम राम सरपंचनी माय। राम राम, राम राम। कां, सरपंच साहब कां गया? अच्छा, तम सरपंच साहब की पूछने आया? तो सरपंच बन्या तो कई घर में चूल्हो बालने का सारू बन्या कई? गया वे तो गांव में टंका टंकी को काम करवाने। जब से सरपंच बन्या है नी, बस उन्हें गांव को ही काम दिखे, घर की तो कई देख रेख दिखे ही नी। तम तो या बताओ म्हारे, तमे कई काम आगो आज उनसे? अरे कई नी, पिछली बारिश में नी हमारा घर की दीवार पड़ गई थी, तो मैंने सरपंच साहब से कुटी की बात करी थी, तो उनने ऐसे बोली थी, "एक कागज कम है, तो वो कागज घर पे लेके आओ, मैं साइन कर दूंगा।" तो बस यो कागज लेके आयो मैं। अच्छा, तो तम कागज लेके आया, अब समझी मैं, पर म्हारे एक बात समझ में नी आई कि सरपंच का घर पे तो चद्दर डल्या, अने दूसरा की कुटी पास होन करवाता फिरे। मुझे तो समझ में नी आई कि इना मनक को कई करूँ, परेशान है मैं तो। तो तम एक काम करजो, यो कागज रख लो, सरपंच साहब के दे दीजो, आए जदे। अच्छा, कागज? तम कागज तो दे के जा रिया है, पर कागज का साथ में 10,000 रुपया भी देनो पड़ेगो तमारे। 10,000 रुपया? अरे पर सरपंच साहब से मैंने पैसा की बोली तो उनने तो मना कर दी थी, वहां तक तमारो 1 रुपयो नी चाहे, मैं तमारो काम ऐसे करवा दूं मैं। अरे तमारा सरपंच साहब के कई सूझ पड़े, तम मानोगा नी, वे इधर उधर भगे है नी, जो खर्चो लगे है नी, ओको भी नी कहे है, क्योंकि गरीब मनक को उनसे देख्यो नी जाए है। तम तो 10,000 रुपया दो, काल तमारो काम कंप्लीट करवा दूंगा मैं। वे तमार से कहे नी है, नी तो बहुत खर्चो होए, म्हारे सब मालम है घर की। तम तो साइन का लिए म्हारे 10,000 रुपया दे दो बस। चलो ठीक है, तम ऐसी कह रही है, काम हो जाएगो तो मैं दे दूं पैसा। ये लो पूरा 10,000 रुपया है, और यो कागज सरपंच साहब के दे दीजो। हाँ। ठीक है? बिल्कुल, तम टेंशन मत करो, तमारो काम फुल हो जाएगो। जाओ तम तो बिंदास। हाँ, ठीक है। हाँ। अच्छो करियो, मैंने डोकरा से 10,000 रुपया ले लिया। वो तो म्हारे भी है नी, ऐसे कर करके पैसा लेनो पड़ेगो, नी तो ये तो म्हारे बर्बाद कर देगा। हाँ, वो भी नी, ये कौन आया? ये काम करूँ, इनसे भी पैसा हड़प लूँ मैं। हाँ, ऐसे कर करके 10-10, 20-20 हजार करके है नी, घर करनो पड़ेगो, नी तो ये तो लुटवा देगा। राम राम सरपंच जी, भाभी जी। राम राम भैया, राम राम। कई काम से आया तम दोई? कई नी भाभी जी, सरपंच साहब से काम थो थोड़ो। अरे तो तमार दोई के सरपंच साहब से कई काम थो, म्हार से ही कह दो। सरपंच साहब के गांव का काम करना से फुर्सत कहाँ है? अब आधो काम है नी, मैं ही निपटाऊं सरपंच साहब को। बोलो, तम तो दोई कई काम से आया? वो कई है कि इना भैया की कुटी का कागज देना था सरपंच साहब के, और म्हारा जो कुटी का कागज था नी, वो में खाता किताब रह गई थी, ये देना था सामान। अच्छा, अच्छा, तो म्हारे एक बात बताओ तम कि सरपंच साहब के तमने दोई ने 20-20 हजार रुपए दिया कि नी दिया? सरपंच साहब के 20-20 हजार रुपया? काय का? नी दिया हमने तो। अरे, तमारी कुटी पास करने का और कई। बेचारा सरपंच के ध्यान नी है, तो तमे तो ध्यान रखनो चाहिए कि वा भी म्हारे बतानो पड़े। पण हमने तो सरपंच साहब को चुनाव में बहुत प्रचार करयो थो, और हम गरीब भी है, तो सरपंच साहब ने तो असी की थी कि तमसे तो 1 रुपयो भी नी लूंगा, तमारी कुटी पास करवा दूंगा। अरे, पर तम दोई कसी बात कर रिया? अरे, सरपंच साहब नी के तो मत के, पर तम तो मन में समझो, तमे तो ध्यान रखनो चाहिए। देखो, पैसा तो लगेगा, सरपंच साहब नी के मुंडा से तो कई हो गयो। वे बेचारा सीधा साधा आदमी, डरे, सुख चाहे, पर मैं नी डरूं। पैसा तो लगेगा। देखो भैया, 20-20 हजार रुपया, चलो ठीक है। वो कई है, हमने फसल बेची थी नी, तो उना पैसा से हम सीमेंट लेने जा रहा था, पण अब कुटी पास नी होगी, घर कसे बनेगो? लो, ये 20-20 हजार रुपया हमारा, पण अब है नी, पास करवा दीजो, ये लो पैसा। या हुई नी बात, अब तमारो काम है नी, खटाखट हो जाएगो। तम दोई बिल्कुल टेंशन मत लो, जाओ, तमारी कुटी की पास करने की जिम्मेदारी म्हारी। जाओ, टेंशन मत लो, आराम से नी। ठीक है भाभी, राम राम। आज तो मजा आई गया। गांव में दो होल लगाया और दोई में इत्तो पानी निकलियो, इत्तो पानी निकलियो कि आसपास का है नी, दो चार गांव पानी पी ले, इत्तो पानी निकलियो होल में। अच्छा। हाँ, सही तो में। अच्छो पानी निकलियो। हले प्यास लगी री है, एक काम कर, पानी भर ला यार म्हारे लिए, प्यास बहुत लगी री है। अरे, तम म्हारी बात सुनो, आज तमारे मैं असी एक बात सुनाऊंगा कि तमारी पानी पीना से भी तमारे खुश नी होगा, ठंडी आत्मा नी होगी, जितनी मैं तमारे एक बात सुनाऊंगा, उसे होगी। कई बात करी, असी कई बात? थोड़ी इधर तो आओ, कुर्सी लाओ। हाँ, बोल। अरे, आज कई हुयो? हाँ। तीन आया था कुटी का लाने। हैं? हाँ, कागज पे साइन करवाने। हाँ। तो एक भाई सुबह आयो थो, दो अबे आया था। अच्छा। तो एक से मैंने 10,000 रुपया ले लिया, जस्ट साइन करी, और फिर दो से है नी, अबे 20-20 हजार रुपया ले लिया। अरे, जो काम तम नी कर पाया नी, वो मैं घर बैठे कर पाई। तो देख लो, असा लिया करया नी, तो अपना भला हो जाएगा। देखो, ये पैसा तम देखो, कदी झूठ बोलू तो। थारा हाथ जोड़ू देवी जी, क्यों म्हारी नाक कटाने पे तुली है तू? अरे, तो कोई के मालूम कैसे पड़ेगी? अरे, पर म्हारी बात सुन, जिनने कुटी का पैसा दिया, वे तो केगा नी छाती ठोकी ने कि सरपंच का पैसा दे, जब काम करे उने। म्हारी बात, हैं? सुनो, सुनो, सुनो ठंडा दिमाग से। मैंने उनके असी कहानी बताई नी कि वहाँ भी पैसा लगे, भाग दौड़, कई सरपंच का थोड़ी नी लगे, गिरे से घर में से लगानो पड़े। तो उनने खटाखट हेड़ के दे दिया कि तम पैसा लो, पर हमारो काम करवा दीजो काकी जी। तू म्हारी सरपंची है नी, 5 साल पूरी नी चलने देगी। तू म्हारे है नी, कणा किंदन धराएगी न, कणा किंदन पकड़े ने म्हारे जेल भेजेगी, सही की रियो हूँ। भरोसो करो, कई भी नी होगो, तम ही पैसा पकड़ो, लो। मैं कई खाऊं कई, इनके छाती पे धरूंगा कई? मैं तो तमारा लाने कर री। बचा बचा के अपनो है नी, घर में काम लो। देख, थारा हाथ जोड़ू, तू मत बचा। तके कितना पैसा चाहिए, मके बोल, हूँ लई दूँ हेड़ी ने, पर तू लोग से मत ले यार, कोई गरीब को है नी, खून पसीना की कमाई है यार। खून पसीना की कमाई तम खाई रिया है, ऐसो गलत है यार। मैंने कई गलत नी करियो, तमे लगे तो लगे गलत। देखो, तमारा हाथ जोड़ू, तम टेंशन इत्तो मत लो, मैंने कई गलत नी करियो है, समझा री मैं तमारे। गलत नी करियो, यो गलत नी है तो कई है? देख, म्हारी बात सुन, तू मके सुखी देखनो चाहे है, तू मके अच्छे से देखनो चाहे है, तो जिकसे पैसा लिया है ये, उके सम्मानपूर्वक ये पैसा वापिस दी देजे, उनकी कुटिया हूँ देवई दूँ। वैसे भी सरकार दी री है पैसा, कोई म्हारा जेब से नी दी रियो हूँ उनकी कुटीर का, समझी नी? चलो ठीक है, म्हारे भी बेईमानी आ गई थी, पर अब है नी, कई है कि तम सरपंच बन्या तो मैंने सोची थी कई तो फायदो उठाए, पर अब तम इतने ईमानदारी पे है तो फिर मैं इतनी बेईमानी पे क्यों उतरूँ? क्योंकि फिर भगवान का म्हारे भी तो न्याव देनो है। एक काम करूँ, मैं सबका पैसा दे, मैं हाथ जोड़ के, म्हारे से गलती हो गई, अब असो नी करूँगा मैं। आगे से मत करजे, प्लीज, थारा हाथ जोड़ू। हाँ, नी करूँ। है नी?